شکل اس نی رہی کونی ہے، یہ تساں تکو۔ صرف میٹ اس نے صاف ہوسن، اور کیا ہوسی ہے؟ میٹ ہوسن، ایک قالین ہوسی سرکار۔ ہوا ماری رہے، اس وقت تکو دھوڑ اس نی کتنی ہے۔ اس وقت گند تساں تکو کہ بالکل چیکڑ لگی رہیا ہے، اس کی رگڑا دتا جائی رہیا، سرف ماریا جائی رہیا، پانی ماریا جائی رہیا، اس کی خشک کیتا جائی رہیا، جا اس میں پانی ایسی ہے، اس کی سکایا جائی رہیا۔ جی مارے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہو، خوش باش تے ایمان چ ہو۔ دوستو، فرسٹ بار تساں خدمت چ حاضر ہاں اک نئے ویڈیو کے اندر۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے، پچھلے دیہاڑیاں چ کافی بارشاں لگیاں سن۔ جس ویلے بارشاں ہونیاں، تساں کی پتہ ہی ہے کہ چکڑ بھی بڑا ہونا ہے۔ ظاہر ہے فیر ہر چیز گندی ہوئی جانی ہے۔ ساڑی گڈی بھی ہوئی گئی سی گندی، کیونکہ جس ویلے بارشاں باہر کڈو، پھر گندی ہوئی جانی ہے، ظاہر ہے۔ تو اسی بھی اج کوئی غسل شسل دیساں، اسی نواساں دھوساں کسے سروس اسٹیشن پر، ظاہر ہے فیر وہ آپوں تو دھون ہونی کونی ہے۔ گڈی کھلتی ہوئی ہے، اس نی تساں شکل تکو، شکل اس نی رہی کونی ہے۔ یہ تساں تکو، جتھا جتھا ہتھ لگے ہوئے، اتھوں تو وہ صاف ہے، تے جتھا ہتھ نہیں لگے، اتھا نری دھوڑ ہی ہے۔ یہ تکو، یہ ہن پرندے بھی تھکا کرنے رہے، اس نا سارا ستیاناس انہاں کری چھوڑیا۔ تے باقی ٹوئے ٹائر تکو تساں، تے ٹائر بھی چٹے سفید ہی ہوئے ہوئے، اندر تساں تکو، تے اتھا بھی تساں کی چکڑ نظر اچھنا ہوسی۔ اس وجہ سے اسی آخیا کہ جلنے سروس اسٹیشن اچھے سے، تاں اتھوں اسی کی سروس کرانے، تاکہ ایک باری اسی نوالی چھوڑاں، فیر اگلی ادھر بھی اسی دھونا پے۔ اچھا، اس نی صورت حال باہروں ہے، اس طرح سیم ٹو سیم اندروں بھی حالت ہے۔ اتھا تساں تکو، تے مونگ پھلیاں پیاں ہویاں۔ اساں مونگ پھلیاں کھانے رہے ہاں، سکڑ انہاں نے اساں باہر نہیں سٹے، اندر ہی سٹے۔ باقی ادھر تساں تکو، تے ادھر وی صورت حال اس توں بدھیا نہیں ہے، اس توں گھٹ نہیں کونی ہے۔ تساں تکی کندی ہے گڈی نی صورت حال کیا ہے، کتنی گندی ہے، پتہ لگنا کوئی سال پورا اس کی کوئی غسل نہیں کیندا، ناتی شاتی کونی ہے۔ تے ہن جلساں کسے سروس اسٹیشن پر چنگے جئے، تے جلنے آں اتھوں سروس کرانے آں، تاکہ اس نی کوئی شکل صورت کوئی نکلے، پتہ لگا کہ گڈی ہے واقعی۔ تو سروس اسٹیشن پر پہنچی آئے آں، اتھا گڈیاں ہور وی کھلتیاں، پتہ لگا ہے شاید رہنی ہے سروس اسٹیشن اتھا کم ہونا ہے، بزی سروس اسٹیشن ہے۔ اے بھائی ہور لگے ہوئے صفائی وغیرہ کری رہے گڈیاں نی، ادھر کار وی انہاں لائی ہوئی ہے۔ تے اس نے وی ونڈو شنڈو کھولی رہے، بند کری رہے، تاکہ اندر اسی واش کرن، پانی اندر نہ جائے۔ باقی ادھر انہاں گڈی لائی ہوئی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماڑا بھرا، کیا ہوئی رہیا؟ بس اے گڈی واش کری رہے ہیں۔ واش کری رہے ہو؟ جی۔ آئی ایس کرسو؟ جی جی۔ پہلے میں تے ابھی واش مارنی ہے۔ صحیح۔ تے انہاں بعد پچارنی ہے۔ ٹھیک ہے۔ واش کرنی ہے۔ جی ٹھیک۔ مارنا۔ میٹ کڈو۔ اے میٹ وی کافی گندے ہوئے، بس۔ میٹ ان شاء اللہ صاف ہوسن سرکار۔ صحیح۔ بے فکر ہو گیا جناب۔ میں کہی اس طرح لفظی جان تا پی تو۔ دودھ پی صحیح رہا؟ دودھ پی صحیح رہو سرکار۔ اے صرف میٹ ہی اس نے صاف ہوسن، اور کیا ہوسی ہے؟ میٹ ہوسن، ایک قالین ہوسی سرکار۔ اے بھی ہوسی ہے؟ ہاں، اے بھی ہوسی ہے۔ صحیح۔ ہوا لگسی جی۔ ٹھیک۔ سیٹاں کی ہوا لگسی۔ پتو صاف ہوسی گڈی تو۔ ٹھیک ہے، انجن صاف ہوسی تو آنا۔ صحیح۔ ٹھیک ہے، میں ہن تو ہن سن نا، ایک دن کو ہم واہ سے مارتا سرکار، آئے۔ کیا گندی ہوئی ہوئی۔ گند پیا ہویا، صاف ہو جاسی۔ گڈی نی جیہڑا ڈگی قالین پیا ہونا، اس نی صفائی ہوئی ہے۔ سو تکو پہلے اس نی حالت کیسی ہے، تے ہن کیا ہے، بالکل صاف کپڑا اتھا ماریا جانا، اس نی صفائی کیتی جانی ہے۔ کوئی اس طرح اپر گند شند نظر نہیں اچھنا، پتہ یہ لگتی ہے کہ بالکل ہی نیا آیا، جیسا کمپنی چ نہیں اچھنا۔ اس طرح گڈی ہے، جلی ہے اوپر، ہوا شوا اسی مارسن، تاکہ اس طرح بھی کم سیدھا ہوئے۔ ہوا ماری رہے، اس وقت تکو دھوڑ اس نی کتنی ہے، اس طرح کھلنا نہیں ہونا چاہیے۔ میں سامنے آں، اے اتنی دھوڑ ہے، اسی ہوا شوا مارسن، سارا کچھ باہر ہوئی جاسی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر ہے، اپنے سناؤ۔ کیا نام ہے سونا؟ یاسر ریاض چودھری۔ کتھا سو تعلق ہے؟ بلکھی۔ اج کدھر آئے ہو؟ اج آیا گڈی دھونے واسطے۔ اتھے ہی کیاں آئے ہو؟ تکو کتنا رش ہے اتھے؟ اتھا رش تو ہے نا، کیاں؟ اس مارے آئے ہیں۔ اس وجہ سے چنتا اس سروس اسٹیشن کی، اتھا رش ہونا ہے۔ کیا گل ہے جی؟ جی سرکار۔ نال اے بڑی ہستی۔ صحیح۔ جنہاں نی وجہ سے اساں اتھا اچھنے ہیں۔ مہربانی سر۔ اس سروس اسٹیشن تساں کیاں چنتا ہے؟ اور بھی ہے اتھا خادم آباد سروس اسٹیشن۔ اس نی وجہ ہے، اے بندہ آ۔ اے بندہ؟ جس وجہ توں میں اتھا اچھنا ہے۔ یہ دوست ہے سونے؟ یہ دوست ہے، نال گڈیاں وی چنگیاں دھونے نا۔ اچھا۔ جی۔ تساں اتھا گڈی آندی ہے؟ میں بھی گڈی آندی ہے، یہ سنی تے انہاں نا ناں۔ او کیاں؟ انہاں نا سنتا سی کہ اتھا خادم آباد اچھی سروس ایہہ کرنے، تے اساں پھر اتھا آئی گئے ہاں چیک کرنے واسطے، تے لوکاں کی نال دسنے واسطے بھی۔ ٹھیک ہے، اچھی بات ہے۔ پاپا ہور وی اتھا اچھنے، اے تے کافی گڈی چلانے رہنے، اے تے رات دوئے دا سروس کرانے، اے بھی اتھے ہی اچھنے۔ گڈی دئی تے ماڑے خیالے چ لگے گئے، میکی ہن پتہ لگا اے بھی اتھے ہی اچھنے گڈی سروس کرانے سے۔ انہاں نی ہن گڈی شڈی دھون کی ہے، پتہ لگا اتھا کیاں عوام اچھنی ہے۔ اتھا عوام نی خدمت کیتی جانی، چاہ شاہ پلائی جانی، روٹی شوٹی کھلائی جانی ہے۔ چاہ نہیں، ددھ پتی۔ ددھ پتی؟ جی، جی۔ مزہ اچھنا ہے؟ میں نا جی زبردست ہے۔ یہ آپو بھی زبردست چاہ بنانے تو ہوٹل ہے، جس نے منگوانے نا، اس نے بڑی زبردست چاہ منگوانے۔ ماڑے خیالے چ سپیشل سا چاہ پینے سا ہی اچھنے ہو۔ میں نا جی، اساں نال گڈی دھونے آں، نال چاہ بھی پی کنے۔ وی آئی پی چاہ لبھی جانی۔ نال کھلا ماحول، دیسی ماحول۔ نال تک کوڑا جی، اے تو کوئی ڈیرا بھی بنتا ہے، منجھاں شنجھاں اس ویلے کونی ہیں اتھے، کھلا ماحول ہے۔ رش کتنا آیا؟ رش، گڈیاں، اے گڈیاں تساں آپو تکسو، عوام تکسی، کتنی اتھے گڈیاں کھلتیاں ہیں۔ عصر نا ٹائم ہے، اتنا رش ہے۔ تے جے صبح نے بندہ ٹائم اچھا تے فیر کتنا رش ہوسی ہے۔ ہاں، صحیح ہے۔ تے بندے بھی تے ترے چار کم کری رہے، اس وجہ سے نمٹائی رہے انہاں کی جلدی۔ بندے زیادہ ہے جی، پنج چھ بندے۔ صحیح۔ رش تک، انہاں نی دوڑاں تساں تکی سکنے ہو، دوڑاں کسے لگیاں۔ اتنا ہی ہے سرکار۔ اے یاسر صاحب ہے، چاہ پیالی نال ہے۔ اے آخنے میں سپیشل چاہ پینے واسطے آیا ہاں۔ سرکار مہربانی، اساں پیالے ہیں، جائیں نہ پیالے، ایک ہی گل ہے نا۔ استاد ماری رہے اس نے انجناں کی پانی، تے صفائی شفائی کری رہے، کیونکہ انجن وی دھونا چاہیے، تھوڑی بھی گند شند لگی جانا۔ تے یہ صحیح بہترین کم کری رہے۔ تے باقی اس نی پٹی بڑی ماڑی ہے، تے پانی نا پریشر چیک کرو، وہ بھی بڑا بہترین ہے۔ اندر بھی پانی ماری رہے، اتنا بہت چکڑ سی ہے۔ جی، زیادہ چکڑ تو نہیں ہے؟ کیا بول رہے ہو؟ پتلا سا ہی ہے، کون سا سیریا؟ چلو، صاف ہونی دی ہے۔ ایہہ چکڑ چکڑ سارا لئی گیا۔ ارے چکڑ اتنا جمیا ہوسی اے نا کہ اس نا کوئی حساب نئیں سی۔ پانی شانی صحیح ماری تے صاف کرساں تاکہ چکڑ جیہڑا اے نا، اوہ سارا لئی جائے۔ اچھا نا رگڑا دتا جائی رہیا تاکہ جیہڑا جتنا وی چکڑ اے نا گڈی اپر جمیا ہویا، اوہ لئی جائے۔ ایہہ پاپا ہور سرف وی ماری رہے گڈی پر، نال برش وی ماری رہے۔ ایہہ گڈی پر سرف کیاں ماری رہے ہو؟ سرکار، گڈی شاگ لائی تے چمکائی سکیا گڈی کی۔ تے ٹائراں پر؟ ٹائر کالے کرنے مرے۔ ٹائر واش ایریا، سرف سرف لایا جائی رہیا، یا اس پر سرف ماریا سی۔ تکو اتھاں کتنا کالا ہوئی گیا ٹائر، پہلے اس نی حالت کہہ سی، تے ہن کہہ جئی اے۔ انہاں نی تے ایہہ کوالٹی اے نا جی، اک تے گڈی چنگی تونے، دوسرے نمبر اپر ایہہ اے کہ اتھوں ایہہ رش تساں محسوس ہوئی جاسی، تے جتھا بندہ دید کرنا اتھا ہی جانا۔ گڈی ساتھ تک لے جاؤ، نہ نئیں کرنے کہ ٹائم کونی اے۔ نہ وی نئیں کرنے، پر اعتبار وی ہونا نا۔ سو گڈیاں ہاں، چابی بندہ دے جانا۔ جیہڑی چیز پئی ہوسی، چیز اپنی جگہ پر لینی۔ صحیح، اپنی جگہ موجود رہنی۔ کری، تے مہاڑی گڈی کئی واری سپیشل اس گھر جائی کھلائی اس نے۔ اندر ایہہ گیرج وی بنتے ہوئے ہیں۔ ہے نا، اوہ سیوس نا پے۔ صحیح۔ راتی مال بھی تھے کھلائی جانے، اوہ تاں اس تاں راتی پینی اے۔ ہاں، تے میں کئی واری لیٹ اچھنا اے نا۔ صحیح۔ کھلائی آپوں جدھر مرضی کم ہویا، مکائی چو۔ ٹھیک۔ مطلب اتھے اعتبار اے تساں کی، اک اعتبار اے، اس وجہ سے تساں اتھے اچھنے ہو۔ اعتبار اور معیار۔ سرف وی ماریا جائی رہی اے، پانی وی ماریا جائی رہیا اے۔ سرف اس وجہ سے ماریا جانا کہ جتنی گندگی اے نا، اوہ ساری اتری جا تے گڈی نی اپنی جیہڑی چمک اے، شائننگ اے، اوہ باہر نکلی جا۔ بونٹ نے اندر سرف ماریا جائی رہیا، نہ صرف باہر ماریا جانا اے، اندر وی ماریا جانا اے۔ باہر ایہہ ہونا اے کہ لوک، انہاں کی سامنے دسنا اے، اندر تے نئیں دسنا، پر ایہہ کم اپنے پرسکون ماحول ہی کرنے، اعتماد نال کرنے، تے اتھے عوام کی اپنی کی خوش کرنے، اس وجہ سے لوک اتھے اچھنے نال سروس کرانے۔ گڈی کی ہن ڈیزل شیزل وی ماریا جائی رہیا، اس نے انجناں کی ماریا جائے، اس توں بعد نیچا ماریا جاسی اے تاکہ گڈی کی کوئی زنگ شنگ نہ لگا، کوئی الی شلی نہ لگا، کیونکہ گڈیاں کی لوہا ہونا اے نا، اور زنگ شنگ وی لگی جانا، اس وجہ سے ڈیزل ماریا جانا، کیونکہ آئل ہونا اے، تے آئل لاؤ فیر زنگ شنگ تے گڈیاں کی نئیں لگنا۔ سروس ہوئی گئی اے، نیچا جائی رہی اے۔ تے ہن اس نا سارا پانی شانی سکایا جاسی اے۔ سوہنی گڈی دسی اے، اتھا سروس ہوئی رہی سی، تے ہن تے پالش شالش لگنی پئی اے اس چ۔ ماشاءاللہ، راشد صاحب، اگے سو موجود کون سو؟ کس طرح ماشاءاللہ انہاں ٹھالی اے گڈی، اک واری جس تکی سی کس طرح ٹھالی اے، باٹھی سی اگے۔ مطلب رنگ تو کس طرح نکلتا ہے، کالا کالا شاہ۔ پتہ لگنا، ہنے مارکیٹ چوں نکلی تے آئی اے۔ میں آپوں تکی رہیا، پہلے میں اتھا تھلے آیا نا، ادھر گیا ساں نا، تے میں تکیا، میں، ایہہ ماڑی گڈی اے، ہور کسے نی گڈی اے۔ میں تے ہور کسے نی لگنی اے۔ پچھے سٹیکر لگا ہونا، ماڑی اپنی ہی اے۔ ہاں ہاں۔ ماشاءاللہ زبردست۔ کہہ بانے ہو فیر؟ بھائی ہوراں کم کیتا، فی الحال لگے ہوئے انہاں ماڑی وی توتی اے، ماشاءاللہ اچھا کیتا اے۔ پہلی واری انہاں کول آیاں، تے انشاءاللہ آئندہ صبح گڈی اتھے ہی اچھا کرسی اے۔ پکی گل اے؟ پکی گل۔ مطمئن ہو؟ مطمئن، کیا میں نا کہ پہلے وی میں گڈیاں توآنا رہیا، رکھی نا، تقریباً دو ترے واری توآئی اے۔ جی۔ لیکن اے کہ کہہ محسوس کیتا نے؟ اج مطمئن ہویا میں واقعی۔ ادھر سروس سٹیشن تے اتھا کہہ محسوس کیتا تساں؟ بڑی زبردست ماشاءاللہ انہاں نی سروس اے۔ تساں گڈی تکو نا جی، گڈی تکنے گڈی، میں آخنا تکو نا، ایہہ تکو بندہ دسنا پیا، تک بندہ دسنے کی ہے مجال۔ قسم میں راشد جھوٹ بولنا اے، لیکن انہوں پہلے وی گڈی ڈڈیالوں وی توتی اے، اک واری سروس سٹیشن اپروں جیہڑی سی۔ زمان چوک توں۔ اتھوں وی اک دو وار توآئی اے، لیکن میں، صحیح، اج مطمئن ہویا کہ واقعی گڈی تون ہوئی اے۔ اس کی خشک کیتا جائی رہیا، جے اس وچ پانی آسی اے، اس کی سکایا جائی رہیا۔ تے صاحب تساں چیک کرو گڈی نی چمک۔ ہن تساں چیک کرو گڈی نی چمک، پہلے سوں کافی بہتر نظر آئی اے، جیسے خشک کیتا جائی رہیا، اندروں اس نا کم رہنا اے۔ باقی اس نے ٹائر وغیرہ چیک کرو، بالکل ہی کالے سیاہ۔ باقی کپڑے وی اتھے ترے چار رکھے گئے، گھڑی کی سجی جانا، دوسرا کپڑا لئی سکنے۔ اور کپڑا جے اتھے استعمال کیتا جانا، اوہ صاف ستھرا کیتا جانا، اور اس نے پر کوئی اس طرح نی چیز نئیں ہونی کہ جے گڈی پر سکریچ وغیرہ پین اے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماں بھرا کہہ حال اے؟ ٹھیک ہو؟ جی، اللہ شکر سرکار۔ کہہ ناں اے تساں نا؟ مہاڑا ناں عمران، تے سائیں نے تعارف مشہور ہاں میں۔ تے اپنے سروس سٹیشن نی لوکیشن تساں پہلے سبھاں سوں پہلے دسی رو نا۔ سرکار، ایہہ لالا انصر نی جگہ پر اے، میں کیتا نواں سروس سٹیشن۔ ٹھیک۔ تے اتھا بندے رکھے، کم کرنے تے گڈیاں نے سنگی دوست سارے اتھے ماڑے کول ہی اچھنے، انہاں نی مہربانی شکریہ، زیادہ تعاون کرنے۔ ہن ایہہ ماسٹر صاحب وی آئے، سارے بھائی ہن۔ صحیح۔ تے انہاں نی گڈی صاف کیتی اے، چیک کرو جی، ہن ڈیش بورڈ مارنے پئے وچوں روم۔ ٹھیک۔ بڑا بہترین نظام اے جی۔ تے نظر ماری سکنے ہو جی۔ تے کتنا عرصہ ہوئی گیا تساں کی اتھا کم کرنے؟ مکی سر 3 مہینے ہوئی گئے۔ ٹھیک۔ تے میں اتھا گڈی کہڑی چلانا سر۔ کتنا اتھا کہڑیاں کہڑیاں گڈیاں نی تساں سروس کرنے ہو؟ سر، ہائی ایس، کار، ٹریکٹر، سوزوکی، شہزور، جیہڑی گڈی وی اچھے وی اتھا، ٹھیک اے۔ صحیح۔ سیلون ہوئی گیاں، تے گرینڈیاں ہوئی گیاں، ہنڈا سوک ہوئی گئی۔ ٹریکٹر، ٹرالی، ٹرک، ٹرک وی کری اوڑنے ہو؟ سارا کجھ، جیہڑا مرضی اے۔ چھوٹا بڑا جیہڑا وی اچھے۔ جیہڑی مرضی گڈی اچھے، کوئی ٹینشن نئیں۔ صحیح۔ سارا کجھ صاف ہونا۔ کم جے کرنا بھائی۔ صحیح۔ ہر چیز بہترین۔ فیر اوکے۔ کتنے بندے اتھا کم کری رہے ہو؟ چار بندے سر۔ تے مین تساں ہی ہو؟ جی ہاں، میں نا اوہ استاد اے اک، تے ماڑے اگے کم کرنے نیں ماڑے کول۔ ٹھیک، تے میں تساں تکیا اے کہ استاد جیہڑے ہونے اکثر نال نئیں ہونے، تے تساں تے آپوں وی نال کم کری رہے ہو۔ ظاہری گل اے، کہہ کریے جی، کرنا پینا۔ تے جیہڑا بندہ آپوں سرا پر ہونا تائیں اوہ کم صحیح ہونا، تے اس وجہ سے لوک وی میں تکیا اتھا کافی آئی رہے۔ ظاہری گل اے جی، آپوں نہ ہو تے دوآ کتھوں کم کرنا صحیح جی؟ آپوں ہوسو بھائی کم ہونا اے، آپوں نہ ہوسو کوئی وی نئیں ہونا بھائی۔ ٹھیک۔ ہن لک تکو ایہہ گڈی نی وچوں، ڈیش بورڈ بہترین۔ گیئر نی دیوا، ایہہ سارا کجھ۔ میں تکیا تساں ہر چیزاں نی صفائی کیتی اے۔ جی۔ پچھے تساں ڈگی نا کڈیا سارا کجھ۔ تک ایہہ ہن، ایہہ گندا آ جی۔ جی۔ ایہہ ہن تک ایہہ صفائی ہوسی ساری۔ میں، ایہہ تساں ساری گڈی چمکائی اوڑی اے۔ تے جیہڑے بندے ہور سروس سٹیشن جانے یا اتھوں کم کرانے، تے میں انہاں کی آخساں کہ تساں اتھے اچھو اے، اتھوں کم کراؤ اے۔ جلے مرضی اچھن جی۔ تے تساں، میں ایہہ آخساں کہ تساں اتھا وی اچھو، اک واری چیک کرو اے۔ ہاں۔ اگر تساں دل اتھا مطمئن ہونا اے تے تساں اچھو اے۔ گڈی واش کرائی گئی۔ جی مہاڑے دوستو، گڈی نی سروس ہوئی گئی اے مکمل، تے نال ہی ہوئی گئی ویڈیو ختم۔ ویڈیو ختم ہوئی اے تے فیر ظاہر اے اجازت کننی پیسی اے۔ تساں کنساں اجازت کہ تساں نی خدمت اک واری فیر حاضر ہوساں اک نئی ویڈیو کنی، تے تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔